Welcome to this fresh video, guys. I've been busy for a while, so I couldn't upload videos that often. But here I am, back again with this fresh new video, with a fresh environment. Right now I'm in my village, Purul. So while I'm here, I will try to enjoy as much as I can. I also want you to enjoy this video with me, as I will show you around the fresh environment in this season. Fresh soju environment, surroundings ta. Sira dai dai tu. Sira hada tu re, hada pa re, pupa hada pa ra. Sebe, hung, situ tu ta hada la pa ra, tija. Ngao ta pele ini, ita video haina. Enjoy soka, ngi ni bi mai lo za, ngao za za beke. Ti Julie special show pai mo ani. Cities ko kom bi mai. Ngi hi khai ve no ni. Va rui wa ni khai ve lo ho bi mai. Video sa ta ju va so le bi ro. Yu, iro, tina ko experience ra, ave personal experience ne. Tene, video haina haini ta ko le enjoy so poyo. To begin with, let's start with this mulberry. I got this mulberry here. Mulberry fruit. Tu tina khai pora. Baby ki. Katu shona. Tu tu pule ni. Number 2 paso ke batai wa. Batai wa, batai kuta. Ke school kata lo, mai ki kokone. Tawe ra, seven ra, kya to uniform to ni ma. Childhood memories. Hai ta ni polo ni. China pen tita le bim de, tita we ing lo so da, zai, zai, ju sai su ba lo ni na. Dau ki ke ma, sira ra. Ra la. Mui mu da ni. Rai ta. Tai le da re, mai su. Ke tai pui we ra ma. Dai pui ko ga ke na, va vu. Ye, i phang mai la, va vu ji ra. Ni ta la da ti vu. Hai na ni. Na ti ka se, review. Review ti ra yo, na. Vave phate. Songnu ta thuluma. Ta tele so to. Wa so bai na. Digestion da vai BP bi mai ro help so bai fara na za. Ya na na. Medicinal herb na. Bai chi, bai chi kira. Phai ba ji so lo ke. Smash so lo ne. Oh, ni na pai ji ke bleeding stop so lo ba. Medicinal herbal le tina ro. Jodo. Fresh song la pa ba, hung ro pa da ro ta. Hung da, hung pa da da pa msuma. Plan na na na. Na sticky chebra, tebiki. Hana phalo ni. Ru phi ma tai. Bird nest. Okay, chi ba lin so bai so tu mo na na. Pi sticky bai ke chi. Hai ke lo. Hai phi ti so lo. Bird nest ti kan. Hai ka hai so ke khai ta dam to ta te ke ta pai ro ve. Ro zo ti pai ve ko ti la ti ne. Hai naspati be ave. Iwe, situ sita ma. Situ tu ni lapa mana, so ho. Pu ho kema situ tu lapa. Background ni chumar de, kotu raju. The sound of the cuckoo in the background. Kigo beti dana. Kigo beti teng. Soro. Na za peach. Local peach pi ba na. Tau na pi. Potato, potato. And beans. Not much, but this will do. This is another type of richness. Live in this kind of environment. It's really a blessing. Mai pok ki hai re. Ane. Thau, thau du kai teni thau. Pao pare, sala pao pa mo, tai ro mo page. Pao pa mo, dra, so pao pare. Pangol ini. Isina. Thao. Thao di sa de bo, bo ba. Khane le se ho, khane le ho sa tene. Dao du mi te. Squash. Squash pao pa ya jadone. Hai jungle banana bai. Situ sin tu tamo. Lai uti. Anda, local anda. Hu vok zeti bai de wa lo. Hai to dai. Hu vok ze, na single pe hu kache, ze she. Hai hu ze to li na. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 17. Hai hu tu di ko ba de. Hu hi khai na. Peter fly fly. Hingkha. Hingkha ha ki pa ba he. Iro sa sa ye yo. Situ mai na ba da ke ke. Ai ko bu ga ma. Ai ki pa ba ye chu ku te. Mai to ke lo te ni. To ba ke. Ke wa su li ba. Mai to ki ko ni to mai ba ni to bu bu ga ma. Kaya. Hindi dua le lun to laka. Ai, te su ti dau tu ko to bela. Orange bena. Orange. Na ko si tu si to re. Mana tu li tu li si ba. Sai si ra na ko na. Ana kai ko pas sai pa re na. Stinging plant na. Sü hochi. Te hai sü hochi lo ni bai go, dai da mo si. Ya te kan da baby da. Dai mo. Dai mo. Hey. Hui. Dai mai. Pupa ti parai. Picture dai na pui da he. Siti titi de ba bet sere. Tu si bena. Lao da be li bi mi bena the da na. Tu si juicy che juicy ngo mo wan de na. Siti na de na. Ani che che. Kita mu le mu ye. Ani he to le nge o. Na, hello. Thank you, chaga dia. Kau kua hi de, kia ya hao lai ne. Tu bai. Ka di lu si dong. Nda sum na, kai na na za, tai de long ni, tai pa ba pun ni pa, nda sum. Kuji pe, pu ya na pa ba bilo. Hai tum na, tum kai ti li pulo, tai su si pulo ni ma pa, hai pu wa che wa da da tai bi ke. Anyway, ke video, short video hana ni, dao li. Ngom na so ngore. Ita, jiwa mu ne. Jiwa ne kalore. Video na ngawe bilo za like ro so pega. Subscribe ra ki sumo bilo za jo subscribe so po. Notification on so lo. Next video. Next video ni dao ka le to za. Bye.